Mangkana dhâbuna ghellâ' kepala yang menyampaikan depan waktu nèka, akabina bâ'na na' karna Allah. Akabina karna nèka, nèka parjhâlânan nèka kadhâng ollè tello taon, apa, Pak? Ècapo' binè la ta' patè raddhin, binè la ta' patè glowing. Mon ghi' èpakabin alèmbâi bettès manjhâlin ajhâlân nètèr kolènang, buh, mapan bettès jhâkalan. Karna jân abit, jân abit, jân bundal, adâ' cinta molaè korang, arapa kan sè binè la molaè kèra. Mangkana cintana orèng lakè' ka binèna nèka ètemmo bâkto binèna teppa'na sakè'. Mon teppa'na songkan lakè' mapan ka binèna, parhatèn ka binèna, berarti benar-benar cinta. Orèng binè' cintana ètemmo ka lakèna, è bâktona jhughân sakè' bân ta' andi' pa-ponapa. Kadhâng mon lalakè ta' andi' apa, èonjhâk. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana ala rasulihi liyakuna basyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi ta'ala bi idznihi wa sirajan munira, wa ilal jannati mustaqarran wa muqama. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para kiyaè, para asatidz, para tokoh masyarakat, kong-langkong Kiyaè Haji Nasiruddin selaku Ketua P4ND Situbondo, bân para asatidz sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut asma'èpon tong-sèttong kalabân ta' mengurangi rasa hormat kepada para beliau sadhâjâ sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, kong-langkong kepala atawa pengurus kantor urusan agama Kecamatan Penarukan, sè jhughânan bhâdhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah sakeluarga, keluarga bhisan Jam'iyatul Hadrah, hadirin wal hadirat, onjhângan sè kasdhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Maka kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at samangkèn ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan ka'dhinto senantiasa menghaturkan pojhi bân sokkor kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèyan sè ampon èparèngngaghi sareng Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Kita èparèngè sehat sareng Allah, èparèngè bârâs salamet, bahkan sa'at samangkèn kaulâ bân panjhennengngan ka'dhinto diberikan nikmat kesempatan sareng Allah sehingga bisa menghadiri onjhângan tuan rumah sahibul hajat. Hal ka'dhinto adalah merupakan nikmat yang besar paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoghâ rabuna kaulâ bân panjhennengngan senantiasa èpatetteppa bân terros ollèya tamba'an nikmat sehat jasmani sareng rohani. Amin ya rabbal alamin. Sè nomor dua, para rabu, sholawat ma'assalam. Mudah-mudahan senantiasa tetep kaator dâ' ka Nabi sè palèng mulya, Nabi sè palèng agung, èngghi ka'dinto baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada operator, tolong suaranya dibuka lagi sedikit, agak kurang mokka'. Kabudina bebera. Nah, jadi bass kènè'è, treble diangkat, volume diangkat. Jadi sakonè'. Malè ghâbây situ. Malè ghâbây. Karena bagian hati lagi lo, jangan mareken. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudil a'zam, tuan rumah sakeluarga mahadir tor marabu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Karna è sa'at samangkèn, orèng lakè' sè anyama Andrian Effendi sareng Intan Iftia ka'dinto kita telah menyaksikan secara bersama-sama akdun nikah. Maka du'âna bân pojhina dâ' ka Allah, mudah-mudahan kedua mempelai sè è sa'at samangkèn ka'dinto èsalameddhi, samoghâ èpadhâddhiyâ jhudhu pastè dâri dhunnya akhèrat, bân jhughân keluarganya dan rumah tangganya dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Andrian Effendi, betul? Sebelumnya bân ta' kabin sini. Oh, ta' kabin sini. Berarti ta' nokol sampeyan. Berarti ini sih nokol lagi, Mas. Samponna Andrian Effendi, bâ'na ghi' buru la èakdun nikah bân èpakabin bân orèng binè' sè anyama Intan Iftia. Maka la marè èakdun nikah, ya èsalameddhi sa'at satèyana, maka orèng binè' sè anyama Intan Iftia arèya sah menjadi istrinya bâ'na. Hak penuh tanggung jawab arèya la èbâghi ka bâ'na. Mon ri'-bâri'na sè abâlânjhâi arèya rèng towana, sè makanè orèng towana, mèllèaghi beddhâ' skincare dan lain sebagainya arèya rèng towana, samarèna èakdun nikah, maka la èbâghi sapenuhnya ka bâ'na. Sapa sè bângal ngabin, na', maka kodhu siap abâlânjhâ. Siap abâlânjhâ, Intan? Alhamdulillah. Bâjhu, bân sabun, sèngsui, ellup, jhâ' bellè sabun kata'. Karena mon èbellè sabun kata' dâ' itu sè mangèn. Servis harus memuaskan. Ta' ollè jhâ' sampè' telat. Pilihlah oli-oli yang terbaik, yang malu, BM1, malè ta' kèwalanan orèng. Karena mon ghi' samangkèn mara lan tarètan akabin, oh, saè, jhâ' nyaman ako mantan anyar. Mon ako mantan anyar nèka mara rabu ghi' saè, kobâ, ha, potè, sè lalem potè. Nyaman ako mantan anyar. Mangkana orèng ako mantan bân orèng akabin akdun nikah rèya bahagianya ghun pèra' bulân madhuna. Tapi untuk mempertahankan yang namanya kebungaan dan kebahagiaan perjuanganmu yang dibutuhkan. Mulai dari satèya sampai ka matèna bâ'na rèya perjuangan aja. Iyâ, mon ghun pèra' satèya bahagia, kaya ghun pèra' bulânan. Enggak satèya, mon bahagia. Orèng sè ngamplok, orèng. Orèng ngamplok, Bang. Tapè marèna ngamplok, bâ'na ghi' andi' kitab somana. Ah, kitab somana rowa ètolès. Sapa-sapa, daftar baru. Lo bânnè pèra' ètolès, tong èsèrraè. Kalau untuk èsèrraè, yang kue tompo. Oh, nanti langsung diotang, mon daftar baru. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Andrian Effendi, ketahuilah bahwa keindahan, kabhungaan, kasennengngan, kebahagiaan dalam rumah tangga arèya bânnè dâteng secara kebetulan, tetapi diusahakan setiap hari. Hubungan yang harmonis, hubungan yang indah dalam rumah tangga arèya bânnè keberuntungan, tapi diusahakan secara betul-betul dan itu bisa dilakukan setiap hari. Ongghuna ta' rowet, gitu. Dan setiap hari kadang engko' bân bâ'ân rèya lebih pernah ngalakonè. Apa yang harus dikerjakan, apa yang harus dilakukan, seperti mau mendengar, mencintai dan dicinta, rasa kasih sayang, saling menghargai, saling menghormati. Rèya, na'. Bânnè polana bâ'ân ar-rijal qawwamuna 'alan nisa', polana lalakè' pemimpin dhâri seorang perempuan, pas sawennang-wennang ka orèng binè', ta' ngargai dâ' ka orèng binè', ta' ngormat dâ' ka orèng binè'. Jangan engkau mengharap hormatnya seorang wanita dâ' ka bâ'na. Karena bânnya' orèng samangkèn, lalakè' samangkèn ghun pèra' sè katerrowè hormatta binè ka abâ', mapanna binè ka abâ', tapè abâ' dhibi' korang mapan ka binè, abâ' dhibi' korang bhâghus ka binè, maka mustahil kaulâ bân panjhennengngan rumah tangga akan menjadi rumah tangga yang baik, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan poron èhormat bân orèng, ghi' torè ngormat dâ' ka orèng. Ya, wawan, ma' sowarga, wana sowargana bâdâ engko' lè', cè' macem lè'. Kodhu ngormat bâ'na ka engko', kodhu to'at bâ'na ka engko', tapè bân arèna dhâddhi naraka. Mon sowarga, sowarga, kamma bâdâ sowarga kèthak. Bâdâ sowarga kèthak, bâdâ sowarga nas-panasan. Tambah. Sowarga nèka nyellebbhin, sowarga nèka kasih sayangin, sowarga nèka alos, sowarga nèka lemma'. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan bân arèna kasar ka sè binè', kasar dâlem rumah tanggana, sakejjhâ'-sakejjhâ' napoka, rowa bânnè sowarga ghi' pon kèr-pèkkèr dhibi'. Narokan ghânèka, Pak. Mangkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Baiti jannati, rumahku laksana sowarga." Anapa Kanjeng Nabi ma' adhâbu, romana compo'na Kanjeng Nabi ma' padâna sowarga? Karna amalanna setiap harina Kanjeng Nabi nèka sowarga. Nyellebbhi ka rajina, sopan ka rajina, mapan ka rajina, sowarga. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kadhâng ngala' karbâ dhibi'. Mangkana jhâ' ngala' karbâ dhibi'. Jangan sekali-kali engkau membaca kekurangannya istrimu. Istri binè jhâ' sampè' maca kakoranganna lakèna. Karna mon pon padâ-padâ maca kakoranganna, Pak. Lakè maca kakoranganna sè binè', sè binè' maca kakoranganna sè lakè, maka tokar nèka sabhânarra. Positif atokar. Lakè maca kakoranganna binè, binè maca kakorangan, atokar. Mangkana jhâ' patè maca kakoranganna. Èngkèn, nyamana orèng akabin nèka, kaluwarga bukan mencari kesempurnaan, tapi menyempurnakan yang kurang. Kamma bâdâ orèng samporna. Sara nyarè orèng lakè' ghenna, sara nyarè orèng binè' soleh dan solehah. Palèng ghun nyamana solehati. Ongkè, Pak. Soleh, bu malarat, nyarè orèng sè tako' ka Allah. Bu malarat. Palèng kok tako'an bâdâ. Ongkè, ongghun. Terus terang malarat orèng takwa yang sebenarnya kepada Allah. Bu malarat para rabu sè molja. Coba panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, kamma tako' ka Allah bân ka binèna, coba. Ini, itu jawaban yang jujur, Bro. Mau ja' tako' ka dia. Lah, carpak padâ bhâi. Iyâ, mon bâdâ sè binè' teppa' nompa' sapèda montor nondhu'-nondhu'. Mon teppa'na bhâreng jing-gonjingan bân sè binè', bâdâ bâbinè' lèbât, enten ta' alènga, Pak? Ya Allah, tako' abdhina ka ajunan, jhâ' toro' tako' ka sè binè'. Coba, Pak, panjhennengngan nompa' sapèda bi'-dhibi'ân, nangale si dur-buduran. Wah, obu'na mèttal, kanjeng apa alobâng. Binè kaulâ ta' ngakènè ka adâ' towa kadhibi'ân. Cuit-cuit. Sala tako' dâ' ka Allah, ta' tako'. Nè'-binè' iyâ kèya kadhâng para rabu. È nalèkana bâdâ lakè, masyaallah, sopanna luar biasa, perhatiannya luar biasa. Tapè sènga' lakè alako, kalowar dâri compo', entar nyarè alako, 24 jam alako, ta' palèman ka compo'na, bu. Ternyata bâdâ orèng binè' kadhâng ècatan bân lalakè' laèn, atiktokan bân orèng laèn, ècatan bân telponan orèng laèn, ngoca' tako' dâ' ka Allah, bânnè tako' dâ' ka Allah, kèng la akal bokal. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan yang kadang-kadang kurang diperhatikan bân kaulâ bân panjhennengngan. Mon pangaterrona terro kalowarga sè sakinah mawaddah warahmah. Mon pangaterrona terro kalowarga sè bhunga bân bahagia, bhunga bân bahagia bânnè andi'na orèng kadhibi'. Rumah tangga sè sakinah, rumah tangga sè molja, bânnè andi'na orèng lakè, bânnè andi'na orèng binè, tapè dua-duanya kodhu saling berusaha. Sè lakè koko ka sè binè, sè binè akal-bokal, sombong, na'. Bâbânnya' sampèyan alako, bâbânnya' sampèyan pèssèna. Mon sè binè' teppa'na apokal, mon ta' kani salebbâr jhâ' ngoca' kaulâ, Pak. Tenang kowe. Binè' mapan, binè' teppa', lakè ta' mapan. Lalebur amaèn judi, lalebur amaèn, la ta' patè ngadhebbhi ka binè', sobung kèya, Pak, tarapa. Maka kedua-duanya nèka harus saling mempererat hubungan, makokoh dalam hubungan, ghâ' nèka keluarga sè saè. Mon pon salah sèttonga ta' patè ètos tadi, samangkana bâ'na sè enga'. Dâddhi mon bâ'na terro è kamapananna bân sè binè', ya maju bâ'na pamapan ka sè binè'. Ana dâlem Al-Qur'an itu, "Wa asiruhunna bil ma'ruf." Pergaulilah istrimu dengan indah. Pergaulilah istrimu dengan baik. Pamapan ka binèna, pabhâghus ka binèna. Maka binè' ta' osa soro bhâghus, bhâkal bhâghus. Jhâ' ngandellaghi polana sogina, jhâ' ngandellaghi polana pènterrâna, jhâ' ngandellaghi polana S1, S2-na, tompo' jârèya lo kadâ'na, tapè akhlak pamapanna, manossa bânnè èabâs dâri polana sogina, manossa bânnè èabâs polana dâri pènterra, tapè manossa èabâssaghi dâri akhlak, ayo. Mapan jhâ' ka manossa bânnè. Nèka para rabu. Tamaso' ka orèng towa. Kalawan jârèya kan di' mattowa. Mattowa itu jhâ' anggep mattowa la. Anggep apa? Anggep orèng towa dhibi'. Anggep orèng towa dhibi'. Mattowa, pamapan ka mattowana, pabhâghus ka mattowana. Insyaallah bâ'na ollè kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paparhatèyan ka mattowana, hormat mattowana. Mattowa kalebbu'ân, sakè', Jhâng. Jhâ' amin, na', ghibâ ka puskesmas, matè, Jhâng. Èdi orèng mattowa, "Ya Allah, Masya Allah, Allah." Oh, ya Allah, Allah. Tuli ghibâ ka puskesmas. Katempowan mana? Ya, mon mattowana misalkan ngebbhu tandhâna aroko', sambina tanya'aghi, "Pak, panjhennengan aroko'?" "Ya Allah." Tadâ' manto sè mapan salaènna bâ'na, na'. Mon sè laèn, dâ' atanya roko' nengko', èngghi, Pak, kabâter bâdân kaulâ, Pak. Roko' ponapa panjhennengan? Marlboro, Jhâng. Ya Allah, mapan bâdân di' kèra mo' kènè, Pak. Kabâter sè kabâterra bâdân kaulâ, Pak. Lo iyâ, Jhâng, karè sanapa lencer, Pak. Bâdâ pèra' karè tello'an ka'ènto. Anu, Jhâng, bâdâ apa, na'? Ngampong asal lencer, Pak. Alang. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, maka dâri ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sènga' kaulâ bân panjhennengan kadhâng mon dilepon èpajhâjâ bân Allah. Èpanyaman odi'na, èpasaè odi'na pas èntèng dâ' ka rèng towana. Loppa dâ' ka orèng towana. Ta' amoljâ'aghi dâ' ka orèng towana. Maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal kehilangan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soghi, soghi, Pak. Na' essèna bânnya', Pak. Tapè moljâna sobung, bhungana sobung, kebahagiaan sobung. Kenapa? Karena bângal dâ' ka orèng towa, orèng towa. Mangkana ngabisan padâ bisan, ta' ollè jhughân. Maca kakoranganna bisan sè diyâ, sè dissa' maca kakoranganna sè diyâ, sè diyâ maca kakoranganna dissa'. Bânnè kamatokaran, jhâ' kal-kokal. Kadhâng bâdâ, kadhâng, padahal ca'na niyatana akaluwargaan. Tapè kanyataanna enten. Bâ'na iyâ, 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 bâ'na kan tao, iyâ. Bâ' apa, Pu'? Bâ' iyâ kan, ri'-bâri'na kan engko' sè amaèn bisan, aro kan engko' dâri diyâ kan ngibâ tellor 300 kilo, Pu'. Bâ' iyâ terro bupan mapan tellor rabu adhu taman cokna. Ternyata bâ'na bellessanna bisan sè dâri dissa'. Sè la 150 kilo, ghârong sakilo, yu. Iyâ kan bânnè kaluwarga, jâgâ ngatellor. Coba pon kira-kira. Bâ' ma' iyâ ongkor, abâ'na bellessa kan dâri diyâ kan 88. Wah, bâ'na bellessa sè la bânnya' kapangan. Kan jâgâ ngaberres. Bânnè kaluwarga. Ini kan perlu diperhatikan. Mangkana dhâbuna ghellâ', kepala yang menyampaikan tepat waktu nèka, akabina bâ'na na' karna Allah. Akabina karna nèka, nèka perjalanan nèka kadhâng ollè 3 taon, apa, Pak? Ècapo' binè la ta' patè raddhin, binè la ta' patè glowing. Mon ghi' èpakabin alèmbâi bettès manjhâlin ajhâlân nèter konèna, buh, mapan bettès jhâkalan. Karna jân abit, jân abit, jân bundar, adâ' cinta mulai korang arapa, kan sè binè la mulai kèra. Mangkana cintana orèng lakè' ka binèna nèka ètemmo bâkto binèna teppa'an sakè'. Mon teppa'an songkan lakè' mapan ka binèna, paratèn ka binèna, berarti benar-benar cinta. Orèng binè' cintana ètemmo ka lakèna, è bâktona jhughân sakè' bân ta' andi' pa-ponapa. Kadhâng mon lalakè' ta' andi' apa, èonjhok. Apa sampèyan, Pak, nabung kèradhân, cewek lagi pada lebaran malam, lebaran di China. Bâlânjhâ mènta 30 èbu, bâlânjhâ 20 èbu, terro bâ'na engko' ngalawi nèng aroma bârâ'. Tapè mènta 30 èbu, iyâ ta' kèra ollè skincare sè sajuta tengnga, iyâ palèng-palèng iyâ ollè kèya, tapè beddhâ palèng kèran. Nèka mon pon cara nèka berarti korang cinta, para. Nah, apakah kaulâ bân panjhennengngan dengan adanya seperti itu, terus kemudian kaulâ bân panjhennengngan bhujhârâ? Terus dengan seperti ini, kaulâ bân panjhennengngan apèsa? Oh, jangan, Bro. Pertahankan rumah tangga kaulâ bân panjhennengngan. Orèng entar ka tasè', jân abit, jân abit, pasti bhâkal menerima ujian, yaitu gelombang yang ada di dalam lautan. Bâdâ aros ta' nyaman. Enga' samangkèn kol pokol 10, kol pokol 11, matahari panas. Apakah kaulâ menyerah? Yâ, mon menyerah, yâ ollè sambilang. Yâ, pènggiran. Bâlâna. Kaulâ kan nyarè kakap mèra, Bro. Parapo. Tengnga kennengngan nasib rajâ. Bânnè tengnga, bânnè, ujianna luar biasa. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nyi'-nyi' sakejjhâ' polana ta' padâ, la bisa. Polana ngarè mattowa ta' patè nyaman, la bisa. Dah, ma' lemah gitu, Bro. Pakoko dhâddhi orèng kapan mèra, mèra, Pak. Perjuangkan, ghânèka pancèng la ka jhâlânna kaulâ bân sampèyan. Pakoko, mon mattowa kan ujianna orèng. Ta' cocok ka mattowa, mattowa ta' cocok ka manto. Mesti bâdâ nèka. Iyâ, jhât, iyâ. Wah, mon samangkèn, cocok. Oh, iyâ, nabi dan lawan yang mulai temur. Oh, ta' patè anu, jâ. Apakah ketika mattowa ta' cocok ka manto, ma' abâ' pegghellâ? Oh, jangan. Apakah è nalèkana manto ta' cocok ka mattowa, mattowa seddhiyâ? Oh, jangan. Pertahankan nèka para hadirin sè molja. Manto, iyâ bhâghus ka mattowa. Jhâ' kadhâng cerrè', no. Coba cerrè'-cerrè' ka mattowa. Wah, positif saè. Sekali-kali mellèaghi emmas. Mungkin 7 gram. La bâdâ andi' iyâ sabâ' neng ḍos. La ta' cocok, kala emma' la nemmo bhâi. Ki bâgi sè binè soro magi, Lè', bâgiyâghi, Lè', nyangko' andi' rajhekkè, Lè', ka emma', Lè'. Enga' dhu endâ' apa emma' dinala la ta' endâ', la ta' arapa, Lè', nyamana la ta' cocok ka engko', kèng engko' rèya andi' niyatana sodâ kowat, dinala engko' kemma, iyâ bâ'na laèn bâdâ. Èbâgi bân sè binè, Ma'. Arèya lakè, anu, kaka' terro mellè ka bân, Ma'. Apa sampèyan tanya dia? Kata kena buntu-buntu, dua kali kena nambi. Oh, iya, Ma'. Nyamana pon ta' cocok. Pon ta' cocok, sandal-sandal la buwâng. Wah, heran pas èbukka' saènyamana ḍos. Marè bukka' tamongngor sè konèng, kan. Takerjhât saènyamana emma'. Oh, aduh. Bhâdhi iyâ na', arèya apa na', emmas, yâ, Bin? Iyâ, Ma', jhâ' rajâ diserra. Masya Allah, berarti manto molaè ri'-bâri'na mapan ka engko'. Bhâghus ka engko', ta' pegghel ka engko'. Akhèr antar ka pasar nangèng narokan. Abâlâ ka bâgiyân buk-embuk. Yu, bâ'na manto engko' satèya mapan, bâ'na. Bâ'na apa, Bu? Engko' mellèaghi emmas ri'-bâri'na 7 gram. Pokokna satèya luar biasa, Rama, tolak padâna manto sèttongan. Bhunten, kenyataan, para rabu. Kadhâng, Jong, ujian dârâ, Jong, kalowar dâri di' majhâdi'na. Tarètan dhibi' kadhâng nongghâng, na'. Ma' tao odi' ghulâ, Ma', samangkèn, Ma'. Bhunten, èlong. Wah, la kowat. Aduh, aduh, wèh. Mon yâ' nèka an sè ètongghâng tako' lebbi dâri embiyan, angèl. Oke. Ma' bisa kang nongghângan, du'aaghi, yâ, rèng, du'aaghi, bânnè nongghâng, bânnè bâji', bânnè. Yâ, mon bâdâ tatangghâ bâji' ka bâ'na, majhâdi' ta' nyaman ka bâ'na, jhâ' bâji'. Iyâ, mon bâ'na bâji', padâ bâji'. Coba. Bâ'na èdolimi bân orèng, bâ'na abâles dolim. Apa berarti? Kan padâ jhughân dolim. Kemma sè teppa', kan tadâ'. Coba sekali-kali tèngghu maroko' Ji Sam Soe. Iyâ, mellèaghi roko' Ji Sam Soe. Mon andi' pèssè, mon ta' andi' ella. Jhâ' mellèaghi salènter malè ta' penghinaan. Dupres bâriyâ. Assalamualaikum, Ma'. Waalaikumsalam. Apa, Nyong? Anu, ghulâ ngabhungè rajhekkè. Bâdâ apa? Terro sedekah bân jenengan. Langsung sabâ' nèka, Allah. Iyâ. Iki la sènga' marok apa? Mau kekerdu. Terus, iyâ. Allah, sè dâ' iyâ laguna bâli pon. Ta' bisa mon ècapo' ghânèka, Pak. Maka berbaik-baiklah ghulâ bân panjenengan. Karna orèng odi' mon terro samporna jhân nyaman dâlem kaodi'ânna, ta' kèra èpanyaman jhâlânna, positif bhâkal ta' èpanyaman. Maka orèng sè lolos neng è ta' nyaman ghânèka bhâkal nemmo kanyaman. Pon, para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pèrana cokop dâri pa-ponapa sè padâ pa' bân sampèyaghi. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè bhârâkah bân sè manfaat. Manabi bâdâ kakorangan bân kajhângkolangan dâri pa-ponapa sè padâ pa' bân sè kadhâbu, bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap bân anyo'ona sapora. Akhèrèpon bhâdhân kaulâ akhèrè. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.